आप भी बिजनेस करनो चाहिए है, बिजनेस की बारीकी हुण समझनो चाहिए है, तो आपका लिए म्हारो यो वीडियो बहुत काम को। प्यारा दोस्त ना, सबसे पहला तो आप सबको प्रणाम। याद रखजो, अगर अपने छाछ चाहिए और अपना गांव में, मोहल्ला में, अड़ोस पड़ोस में अगर छाछ मांगांगा, तो लोग हुण आसानी से अपने छाछ दे देगा, "ले भैया छाछ।" लेकिन अपन उनाज लोग हुण से घी मांगांगा, तो कोई घी नहीं देगा। देगा कईं कोई घी? बिल्कुल भी नहीं देगा। क्यों नहीं देगा? क्योंकि नहीं दे घी यार। अब इकमें क्यों नहीं दे, या तो तम भी समझो। सन 1997-98 में मैंने एक दुकान पे काम करियो, 1500 रुपया तनख्वाह पे। 2 साल तक काम करियो, फिर 6 महीना तैयारी करी। सन 2000 में श्री गणेश रेडीमेड वस्त्रालय, उकी स्थापना करी। कसा करी? पापा के कियो कि पापा म्हारे दुकान डालनी, पैसा दे दो, तो पापा ने कियो, "बेटा, पैसा नहीं है, या डबल एस गाड़ी है, या बेची ले, अन अगर थारी दुकान शुरू होती होय तो कर ले।" तो अपन ने सन 2000 में, 18,000 में वो अपनी डबल एस गाड़ी बेची। फिर कुछ रिश्तेदार, इष्ट मित्र ना की मदद ली और दुकान चालू करी। सन 2004-5 तक जाते जाते या स्थिति हुईगी कि लगभग 2 लाख रुपया का आसपास कर्जो हुईग्यो माथा पे। स्थिति या बनीगी कि दुकान बंद करीन घरे आओ तो 1 बीघो जमीन बेचीन पैसा देना पड़े, अन 1 बीघो जमीन अपना हिस्सा आए, तो अपन तो लगभग बराबर हुई जाएं। क्यों? क्योंकि जैसे अपने तीरता याद नहीं रहे, अन अपन नदी में, कुआ में, समुद्र में, कहीं में भी पानी की जगह में, गहरी खाई में गोतो लगई ना कूदी पड़ा, तो स्वाभाविक है, अगर तैरनू याद नहीं रही, तो डूबणू ज। तो अपने तैरनू याद नहीं थो, बिजनेस करनू याद नहीं थो, बिजनेस की बारीकी ना याद नहीं थी, बिजनेस करने मंडी गया। खाली पैसा लगाईन, दुकान लगाईन बैठी जाने से सक्सेस नहीं मिले है। सक्सेस का लिए बहुत कईं करनू पड़े है। फिर 2005-7 साल में जईन थोड़ी अक्ल आई, फिर थोड़ो नयो रास्तो अपनायो, बिजनेस में चेंज करिया, जिंदगी में चेंज करिया, व्यवहार में चेंज करिया। आज 2025 में लगभग 20 से 25 करोड़ की प्रॉपर्टी अपनी मेहनत की बनाई हुई है। वह कैसे बनाई, कई मेहनत करी। अगर आप भी यो जानना चाहो अन बिजनेस में इंटरेस्ट रखता होय या बिजनेस करने की सोची रिया होय, तो नीचे बार कोड दी रियो है, इना बार कोड में 5100, 5100 रुपया पर ट्रांसफर करो, स्क्रीनशॉट भेजो, स्क्रीनशॉट का नीचे आपका मोबाइल नंबर लिखीन भेजो। हूँ इंदर पटेल, फोन लगाऊंगा, आपसे बात करूंगा, आपको मार्गदर्शन करूंगा। खाली एक बार फोन लगाऊंगा, उका पैसा है 5100 रुपया, उका बाद में और आपको हमारी सहायता की ज़रूरत पड़ेगी, उका अलग से पैसा लूँगा। क्यों लूँगा? क्योंकि दोस्त ना, जब फ्री में कोई चीज़ मिले, तो अपन उकी इज्जत कदर नहीं करा है। अगर हूँ आपको फ्री में राय दूंगा, तो आपका लिए हमारी राय कोई मायनो नहीं रखेगी। और पर सही में अगर आप बिजनेस करनो चाही रहा हो ना, अगर सोची रहा हो कि इंदर भैया से राय लां, ये इनका बिजनेस में कैसे आगे बढ़िया, कैसे इनने श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स शोरूम, श्री गणेश प्लाजा बर्तन भंडार, श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स फर्नीचर शोरूम, ये तीन शोरूम बरलई रोड सिप्रा पे है, जहाँ घर गृहस्थी को समस्त प्रकार को सामान उपलब्ध है और बहुत भव्य शोरूम ना है। और आप सब ग्राहक भाई ना को बहुत सपोर्ट मिले है और बहुत अच्छो बिजनेस करी रहे हैं हम, और बिल्कुल लो मार्जिन पे कस्टमर का सामान दां और अपना छोटा सा प्रॉफिट से भी हम संतुष्ट है। आप भी अगर ऐसो कोई करनो चाही रहा हो, तो इना बार कोड के ध्यान से 5100 रुपये ट्रांसफर करो। नमस्कार, जय श्री राम, जय जगदीश।